Wane hunkuna video, nin kulu kaŋ bay kaŋ ni wane portable connexion si gaabu, video wane ni wane no. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ ni wane portable, portable caadante ize no. Amma bora kaŋ gonda portable faala izo, a wane connexion go ga gaabu nda ni wano. Wala ni wane portable i beeri no, bora kaŋ gonda i kayna, a wane connexion go ga gaabu nda ni wano. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ga tonton ni wane portable connexion ma gaabu nda. Hari sintina kaŋ ni ga te, hari hinka hinne no ni ga te ni wane portable ra, kaŋ ni wane portable connexion ga tonton nga wane gaabo ga. So, kaŋ manti ni kukandi yaŋ, iri ma furo wane video ra. Hala ba iri furo wane video ra, da ni ga ba video wane dumi, i ma si dinya nda abonné yaŋ. Araŋ ma video partager, araŋ ma daŋ commentaire ra hayaŋ kaŋ go araŋ se, inshallah, iri ga tu araŋ se. So, kaŋ manti ni kukandi yaŋ, iri ma furo wane video ra. Hari sintina kaŋ ni ga te, mate no ni ga te, ni ma furo ni wane portable paramètre ra. Da ni furo ni wane portable paramètre, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se More connection, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra, ni ma ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se Privacy DNS, nga ne neewo, ni ma click a boŋ. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se, neewo, ni ga saba nda a go neewo, auto boŋ da a go, ni ga saba nda a go neewo, bindo ra wano boŋ, ma ye neewo wano boŋ. So, da ni ye neewo, ni ga di a ga ni no dama ne ganda ni ma hantum, ni ma hantum wane DNS, a go neewo day, waŋ kaŋ araŋ go ga di gando ya hantum neewo, araŋ go ga di a, ni ma hantum, da ni hantum neewo, ni ma ka ni ma goro neewo seven. Sintina din. Ihinkanta, sohõ mate no ni ga te, ni ma fatta neewo, da ni fatta neewo, ni ma ka ni wane browser kaŋ go ni wane portable ra, sohõ Chrome no ay go ga goy da, ni ma ka ni wane Chrome ra ya-cine. Da ni furo wane Chrome ra ya-cine, en même temps ya-cine, araŋ ga di kaŋ a ga cabe ni se ya-cine kaŋ ni wane successful. So, ni ma ka neewo, da ni furo wane Chrome ra, ni ma ka neewo, beene tombi-tombi ize hinza do ya-cine, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, mate no ni ga te, ni ma ka neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se Paramètre, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se Privacy and security, ni ma click a boŋ ya-cine. Da ni click a boŋ ya-cine, ni ma candi ka ne ganda. Ni ma candi ka ne ganda nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se Use secure DNS. Ni ga di a neewo ya-cine, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se, a si kande ni ma ye mate kaŋ cine ni ga di a jina. Ok, masha Allah, da ni furo a ra nangu kaŋ i daŋ ni se Use secure DNS, so ni ma click a boŋ, ni ma click a boŋ ya-cine. So, da ni click a boŋ ya-cine, ni ga saba nda a mo hara ya-cine, mate no ni ga te, ni ma ka neewo, ni ma choisir another. So, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se Custom, neewo ni ga di neewo nangu kaŋ naanay alhaali go, ni ma click a boŋ ya-cine. Da ni click a boŋ ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se Cloudflare, neewo nangu kaŋ ni ga di 1 1 boobo go, ni ma click a boŋ ya-cine. En même temps da ni click a boŋ ya-cine, a ban day no, so mate no ni ga te, ni wane portable hinne no ni ga démarrer. Mate kaŋ cine ni go ga di a ya-cine, ni ma ka ni wane portable démarrer. Da ni démarrer hinne a ban day no, ni ga di kaŋ ni wane portable connexion ga tonton nga wane gaabo ga, inshallah. Da Irkoy te video ni du a ra beeray, a kaanu ni se, araŋ ma di video like, da partager, araŋ wane ɲa fo siney do kaŋ ga naŋ bora kulu marganta ma nafa nda wane.